Kinq'orik k'isiinoq chikiij taqe tuut je' rukab' i ma' xki'an ta k'isiinoq kitijinik. Hin nwilow noq aha' ki'ooj ik'oq ma' kikojarik ta pa ruman taqe tuut je' rukab' i ma' xki'an ta k'isiinoq kitijinik. Ru'um aj re' nu'an i yuq'unik keh taqe tuut, re' keh korman wo' hoq chi naa kinab'eem chi wilik wo' jenaj taq'ab' nto'b'inik keh, wilik jenaj kiko'lemb'al i taqe tuut. Ma'xta jeno'q huuj on ma'xta jeno'q taq'ab' nto'b'inik qeh, nki taqe tuut, ru'um chi ma' keht'al ta wo' hoq. Aha' wilik k'ahchi' nuq'orom, pues, korman wo' hoq chi neen kinab'eej i keh chi re' hoj ixoq, re' hoj tuut, wilik kitaq'ab' nto'b'inik cho chiqiij, wilik jenaj qako'lemb'al. Koroman chi naa qanab'eem, koroman chi neen qib'iraj, ru'um noq xa nqakanaa' qiib' wilik pech noq chi jariik jeno'q k'axkilal nqak'ul. Je' rukab' i hin kinkamanik chupaam i jenaj q'atb'al q'orik, ar nwilow i hin chi re' taqe i tuutb'ees koroman chi re're' peet naa qaq'o'reem taqe, naa qilom, naa qachaq'weem, naa keh aha' wilik i kik'axkilal, aha' wilik i k'ahchi' kik'ulum chaloq. Ru'um noq wilik pech kiponik i keh noq npon ki'an i jalooj, npon kik'uhtjaj chi yohb'al wach i k'axkilal nkik'ul ruuk' taqe kib'ahiil chiriij i kiwa' kihaa' taqe kihaa'lak'uun, ar chupaam aha' kinkamanik wii' hin pan q'atb'al q'orik, nqayeew chaloq kito'b'al, nqib'iraj chi kiq'orb'al, nqayehq'aa' wo' chaloq aha' wilik i kik'axkilal npon kik'uhtjaj, maj re' kamaj wilkooj i hoj, re' kamaj tz'ulunkooj ar i hoj pan qakamaj, ru'um noq naa qaq'o'reem taqe cho chaloq chi holohik taqe i qas qachaaq' awach wilik jeno'q kik'axkilal, ru'um noq re' wo' rib'ihnaal i qakamanb'al nq'orik reh chi pan tuqkilal naa qawih'ik, reh chi pan suqkiil k'uxliis naa qawih'ik. Koroman wo' hoq chi naa qacha'jeem, naa qaq'o'reem taqe i qas qachaaq' pa rukorkilal, naa qasik'im rub'eheel nik' wach ruko'rtesjiik i kik'axkilal wilik, mi chiriij ye'aab', mi chiriij k'ulaa', mi chiriij kiwa' kihaa' taqe ruhaa'lak'uun i tuut, jenaj chik re' wilik pech noq kanamaj taqe ru'um i kib'ahiil. Koroman chi naa qato'b'eem taqe ru'um noq re' keh, pues, ma'xta wo' kitz'aaq, ma'xta wo' awach neen to'b'inik keh, i re' kamaj i hoj wilkooj ar, nsuqb'ik kik'ux i keh noq holohik kiq'ore'jik chaloq, yohb'al wach suqkiil wo' kik'ux ki'elik chaloq noq nkiq'or i keh chi nkitioxej reh i q'atb'al q'orik noq wilik jeno'q awach nq'o'riin cho keh chi holohik pan qaq'orb'al. Ru'um noq nkiq'or i keh chi q'e' k'axik noq aha' qoh'ooj ik'oq, nki taqe, ru'um noq qoh'ooj aha' ma' qohchol ta wo' q'orik pan kaxlan q'orik, chi ta wo' jariik neen qaq'or ik'oq, nki taqe. Si hin nitioxej keh taqe jarub' chi molaab' nki'an i kamanik chiriij i rupuhljik qaq'orb'al, ru'um noq re' taqe tuut yu'naak ma' k'axik ta chik nkilow i keh aha' ki'ooj ik'oq. Ru'um noq holohik kiq'ore'jik chaloq, nko'rtesjik wo' hoq chaloq kik'axkilal, aha' wilik nponik kik'uhtjaj. Je' rukab' taqe nuq'or aweh chupaam i junk'aam wilik taq tuut, ma' tiyo'jik taq i hat, ma' tik'ixik taq chi ruk'uhtjik taq ak'axkilal, chi ruk'uhtjik taq chi jariik taq i nak'ul pan apaat, chi taq jariik nak'ul chaxilak, ru'um noq wilik pech noq xa nqakeb'aa' jeno'q qak'axkilal, qohk'ixik on qohyo'jik ma' nqak'uhtjaj taj, ma' ne ta wo' nponik jeno'q k'achareel chi rupahqaljiik qeh chajariik i k'ahchi' qak'ulum, ru'um noq re' hoj koroman chi neen qasik' jeno'q awach ne qohruto'b'eej chaloq.